Nambegipa, ia somaini bakna anga dingtangmancha salgini Pako jokatgipa Gitel Jisu Kristoko lak lak mitela, unan rasong mitelani jringjrotni jringjrotna ong·bachina. Chingni janggi ka·tong gisik biljak cholon bewalrangko skaro namnika ia nokdangko mondoliko songsalko Jehovani jakon pakwata. Rimikkanganio Jehovan skang skang dilchina, ja·manchi salgini Pa·an rakkigipa ong·china. Ia somaio anga dingtangmancha ia bidiko watatna tanggipa Gitel Jisu Kristoni jako pakwata, uan ra·chakani ong·china. Aro ia salgio Pani watatgipa kattarangko a·gilsak gimikna watatna sengon. Sakantina Gitel Jisuni bang·bea patirang ong·china. Ia bidiko watatna kandike Isolo bi·rachengna. Pagipa Degipa Gisik Rongtalbegipa, ia somaina bakna lak lak salgio Apa nang·ko mitela. Je somai nang·ni watatgimin kattarangko a·gilsak gimikna, ia kattarangko watatna sion. Maikai sakantina knatoani ong·gen, nang·ni ku·barangbako aro nang·ni biljak rasong mikkimsa re·angchina, chingni skachi pangnaba re·bajawa, nang·ni skaro namnikaosa ia bidiko watatna Gitel Jisu Kristoni bimungo patiakon man·a mitele bia. Amen. Indake da·alo an·chingna nambegipa bon·kamani sal ong·a aro Isolni bichal ian ong·a. A·gilsakna mikrakatani, maikai an·ching bebe ra·na nangachim aro maikai tarina nangachim, iako da·alo a·gilsakna bon·kamgipa salko parakatenga. Jerakode a·gilsak tarie namplate dongsona man·gen. Indake da·alo tarisoe dongsogiparang an·senga. Indiba jean ia mikrakataniko ra·chakjachim, tarijachim uarang mai ong·gen. Ja·manosa uiaigenok. Unigimin da·alo an·ching namgipa ia kattarangko an·ching man·sode sakantian tarie dongsogiparang ong·na. Indake Parape·a odhai 21 pod 1ona pod 4na poraiatgen. Aro anga salgi gitalko aro a·a gitalko nikaha. Maina skanggipa salgi aro skanggipa a·a re·angaha. Aro sagal dongjajok. Aro anga rongtalgipa songjinma Jerusalem gitalko Isoloni salgioni ong·onako nikaha. Ua setangna tarisogimin namchik gita tarisoaha. Aro anga ua singhasononi gam·bee indine ku·rangko knaha. Nibo manderang baksa Isolni dongchakani aro ua uamang baksa donggen aro uamang uni manderang ong·gen aro Isol an·tangan uamang baksa ong·gen aro uamangni Isol ong·gen aro ua uamangni mikrononi pilak mikchiko usitgen aro siani ong·jawaha aro kalimani aro chrikani aro saknani ong·jawaha. Skango ong·giparang re·angaha. Ia an·chingna Parape·a odhai 21 pod 1oni pod 4ona an·ching poraie nikna man·a. Indake ian ong·na siengjok. Maina Isolni manderang ia a·gilsako ong·engachim da·alo Isol an·tangona rimongkate an·tangni manderangko rimdona siengjok. Aro Isol baksa, mande baksa dongrimna siengjok. Uni gimin da·alo an·ching namgipa ia Isolni namgipa donsogimin songnokona napna gita an·ching tarie dongsogiparang ong·sona. Je ia kattarangko knasoengachim, niksoengachim, Jisuan uamangna bang·bea patirang ong·china. Indake Isolni nambegipa watatgipa kattarangko anga poraiatgenok. Gitel Isol agana, Jerusalem gital nang·nin ine, Gitel Jehova agana, nibo ian an·chingna namgipa mikrakatani ong·a. Maina Isol ia kattarangko an·chingna uiatenga, gital Jerusalemde nang·nin ine. Uan an·ching mandena on·engjok. Maikai an·ching mande Isolni niam kattachi bebe ong·e iako man·rikna amgen. Indake uiatengjok. Unigimin ia namgipa Isolni patianiko an·ching man·na gita Isolni niam kattasa mangmang an·chingna patiani ong·a. Indake Gitel Isol agana gital salgi aro a·ao pilak janggi gnanggiparangkon darang matburingrangko nang·na on·aha, ine Jehoba agana, nibo. Ian an·chingna namgipa Isolni ka·sae patiani ong·a. Adam aro Hobana maikai on·aha. Maina ia matburingrang pilak janggi gnanggiparangko uan Adamna aro Hobana on·aha. Uandake da·alo an·chingnaba ia namgipa gital Jerusalem, gital salgi aro pilak janggi gnanggiparangko an·chingni jakon on·engjok. Unigimin an·chingara iako namgipa janggi tanganiko man·anio an·ching iako rakkina gita, ripingna gita Isolni niam kattan ong·a. Gitel Isol agana a·gilsako bom gale nisina sikgipaba donga, indiba uko Isolan on·jawa, ine Gitel Jisu Kristo agana, nibo. A·gilsako nisiatna sikgipa mandeba dongana. Bom gale bon·atna sikgipaba, indiba Isolan uko on·jawana. Indake an·ching Isolo bebe ra·aniara, Isolo kakket dakaniara uni rakkia ripingako man·a. Isolni rakkiachisa mangmang an·ching a·gilsako janggi tangna man·a. Indiba Isol rakkijaode an·chingara nirokjaode an·chingna maming namgniba dongja. Uni giminsa an·ching Isolna kene bame uni ge·etanirangko ja·rike janggi tanggiparang ong·na nanga. Indake Gitel Isol agana jean Isol Jisu baksa nangrima uan jokgen, ine Gitel Jisu Kristo agana. Ia jemangan Isol Jisu baksa nangrimna Isolni niam kattaona katnapachim tariachim uarang pilakan jokgenna. Indake an·ching Isol Jisuko bebe ra·e uni ge·etani niam kattarangko ja·rikna ba rakkina nanga. Gitel Isol agana jean Gitel Jisu Kristoko bebe ra·a uan jokatako man·gen, ine Gitel Jehoba agana. Oe jemangan Gitel Isolko bebe ra·achim uarang pilakan jokatako man·gen. Uno bebe ra·aniko miksonganiara uni niam kattako ja·rike bebe ra·achim uarangko miksonga. Uni giminsa an·ching Isolni niam kattasan mangmang an·chingna namgipa chu·sokaniko, bebe ong·aniko mesoka. Uni gimin an·ching skatang dake mandeni niam kattako ja·rike Isol Jisuko bebe ra·a ine agangenchimode an·ching sokdona man·ja. Gitel Isol agana a·gilsako ian dal·batsranggipa Isolni jokna chol mandena on·ani ong·a ine Jehoba agana, nibo. Ia a·gilsakko Isol watgalgenchim ong·ode, indake salgini kobolrangko watataniba dongjawachim. Oe a·gilsakko gimat don namaigen, ineba chanchigenchim. Indiba Isolara a·gilsakna ka·saa, a·gilsakna ka·saani gimin, ia Isolni niam kattako namplate tarie dongsochina gita an·chingna mikrakatani somai salrangko on·enga. Uni giminsa da·alo an·ching iako gisik nangbee an·chingara tarie dongsona nanggen. Maidake Baibelo an·chingna ge·etachim, skiachim, aro bebe ra·na on·achim, ia pilakkon an·chingna Baibelo see mesoke on·enga. Indiba iarangko nangjajok ine galgenchim ong·ode, an·chingara maichi nikna man·kugen, maichi u·ina man·kugen. Uni gimin an·ching u·ina man·jawa, niam kattachisa an·ching u·ina man·a. Gitel Isol agana, ning·ogipa sa·rani cholgugako kam ka·ani sal doko chipgen, indiba neng·takani salo aro ja gitalo uko ogen, ine Gitel Jehoba agana. Nibo ian niam katta ong·a, ia ge·eta mingchikingo segipa niam katta ong·a. Uni gimin an·ching indakgipa ge·eta mingchikingni niam kattako bon·atna ba dingtangatna man·ja. Uni gimin an·ching ia niam kattani gamchataniko an·ching skie ra·na nanga. Maina Isolni niam dingtang ong·ja aro Isolni kattarang dingtang dakna man·ja aro mande sika gita dake uko bebe ra·na man·ja. Jekon Isol niam on·achim, ua sanmangmang an·chingna ong·a, ine mesokenga. Uni gimin an·ching namgipa janggi jokaniko man·na gita, an·ching Isolni songona, Isolni biapona, Isolni mondoliona re·bae katnape, an·chingara bebe ra·e, papko ku·rachake gisik pil·e an·ching jokpana nanga. Maina Jisuara, a·bri paksacha donge, a·bri paksachako okamaniara, maina an·tangonasa okama. Na·simang jeoba dongaibo jokna man·gen, indake ong·ja. Pilak gamgipa aro baljrimgiparang angona re·babo, ine uni okamaniara, maina watata mondolionasa okama. Watata mondoliara Jisuni mondoli, Jisuni songnok, aro Jisuni Isolni a·bri ong·a. Uni gimin an·ching iakosa Jaion, Jerusalemkosa gisik ra·bo, iasan Isolni skotong ong·na dongipa mondoli, maina Jerusalemni skotongde Jaion risa ong·a. Uni gimin an·chingara ia Jaionara Isolni a·bri seokgimin aro uni songjinma, uni songnok ine mesoka. Uni gimin an·ching uno katnapesa da·alo jokna man·gen. Ong·jaode an·ching Isolni ka·saaniko man·jawa. Gitel Isol agana me·konchik kukururikoba watatna am·engjok, ine Jehoba agana. Nibo ia me·konchikara maidakgipa dukni sal re·baenga. Uan me·konchikara manderangko dele dele saknaatgipa ine an·chingna Parapeao mesoka. Uni gimin uni delani saknaaniara badita salna kingkingba ru·ute saknaani ong·gen ine mesoksoenga. Uni giminsa da·alo an·ching ia pilak kengnirangoni jokpana gita an·chingara Isolo Jisu katnape namplate an·chingara Isolni bilchi, Isolni nirokachi, Isolni dakchakachi, dilachi, ganggopachi an·chingara janggi tanggipa ong·pana gita an·ching katnapna nanggen. Indake dongsoede an·chingko andalani bilrango galangako man·ode, an·ching bilaken saknaatako kenbeaniko dukniko man·gen. Uni gimin Isolde, an·tangona re·bagipakosa chelchakaigenok, an·tango ong·gijagipakode watgalaigenok, uan dukni sal ong·gen aro bon·atako man·aigenok. Uni gimin gital salgi gital a·aode gipin jatrang dongjawaha, ine aganenga. Uni gimin Isolni manderang sanmangmang dongna man·aigenok. Uni gimin an·ching bebe aro kakketko am·e tarie dongsogiparang ong·na. Gitel Isol agana, niatbo Jaion songjinmako, ine Gitel Jisu Kristo agana. Nibo Abraham, Isak, Jakobna ia Kananko, Jerusalemko ku·rachakachim. Ian Jaion ong·a. Uni gimin ia gamchatgipa Isolni songnok Jaionara an·chingna patiani ong·a. Mande baksa, Isol baksa dongrimna uni tariani ong·a. Uni gimin an·chingko ia Jaionona okamenga namgipa patianiko man·rikna gita an·ching sakantian krenggiparang, tarigiparang, katnapgiparang ong·na. Sakantina Gitel Jisu Kristoan bang·bea patirang ong·china. Haleluya, amen, haleluya.